Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua, kua amanaki e Fakatufono ke fakagahua ai taha lā matafakatufono foou, ne higoa fakapālagi ko e Wellhead Protection Regulations 2019, ke lata ia mo e tau puipuiaga ke he tau matakavi ne toka ki ai e tau poa vai. Ko e tau malolō nei ki lalo hifo he matafakatufono tohi ma e tau vai. Pihia he talahau mai he ulu fakatonu lahi he faahi gahua Infrastructure ko Andre Siohane. Lā matafakatufono nei hifo mai he matafakatufono he Water Act 2012. Ne ha ha i ai e tau lā matafakatufono ne amanaki a mautolu ke talaga, so ko e taha hanei, ke lata ia mo e puipuiaga he tau tokaaga he tau pū vai ne pamu mai vai ke lata ia mo e fakaaogaaga ha tautolu tau tagata he motu. Ti ko e lā matafakatufono nei ke lata ia mo e fakatutala ai mo e tau lautolu ne kua foaki mai e tau vala kelekele ke toka e tau koloa nei he fakatufono, ti manako ai e lā matafakatufono nei ke lata ia mo e tau fēfē e tau gahua ka taute mai he tau mamao mai he pū vai nei. Kua fakamahino mai e falu a tau puipuiaga ke he tau faga gahua kua nākai maeke ke taute ke he tau vala fonua kua tata atu ke he tau poa vai nei. Tolu lā e tau veveheaga ia, fakamua, ko e vahega 50, ko e vahega ke ua aki, ko e 100 e mita, ko e vahega ke tolu aki, ko e 150 e mita he mamao mai mo e matapatu poa vai. Kua fakamahino ai 24 e tau faga mena kua nākai maeke ke taute ke he tau vala fonua he veveheaga fakamua, ko e 50 e mita he mamao mai he matapatu poa vai. Fakatai atu pehē nei, nākai maeke ke tanu e tau tagata, nākai maeke ke keli hake e tau koloa mai he kelekele, nākai maeke ke tā e tau pā puaka, nākai maeke ke tanu e tau manu kua mamate, nākai maeke ke fai fale tali fenoga kua molea e 10 e mohega ki loto, nākai maeke ke talaga e tau fale gahua penisini, po ke fale gagao. Pihia falu a tau fakatai ke lata ia mo e vahega fakamua ko e 50 e mita he mamao mai he matapatu poa vai. Ke he ha mautolu a fakatutalaaga mo e tau landowners mo e pihia ni mo e tau takitaki maaga he tau kua mole, ha ha i ai e kitia e lautolu e mahuiga he lā matafakatufono nei. Ka e onoono a lautolu ke he tau fakatautonuaga, taha mena ne kitia fakatutala ki ai, ti pihia foki ni mo e tau puipuiaga ka ha ke lata ia ne kua manako e faahi gahua ne leveki atu ki ai, ke lata ia mo e tau levekiaga ke he magalo he vai ha tautolu. So ko e tau pepa nei, ko e ta hifo ke he Kapeneta ke talia, ka e manako a mautolu ka ha ke fakaotioti e fakatutala mo lautolu e tau landowner, ke mahino mitaki to ta hifo mena ka ha ke taute mo e fifiliaga mai he Kapeneta. Kua maeke tuai he tau magaaho nei ke tului mo e ihi e falu a tau faga gagao mata ke he fale gagao he motu. Kua pihia e tau lakaga foou kua hoko ki ai ha ko e tau fakaakoaga kua moua ai he tau ekekafo he motu, mai ia he tau ekekafo mata mai he motu ko Niu Silani. Ko e tau kua mole ne fa ta atu ai e tau peseni gagao mata, mo e o atu ai ki Niu Silani ke tului mo e ihi ha lautolu a tau gagao mata. Ka ko e magaaho nei, kua maeke he falu he tau ekekafo he motu ke tului e falu he tau gagao nei ke he motu. Kua maeke ai ke lagomatai ke he tau peseni nei, mua atu ke he lautolu e tau peseni ne fa o atu tumau ke huki e tau mata he tau mahina takitaha. Kua maeke foki ke lagomatai ke tuku hifo e tau tupe fakamole ke he faahi malolō tino ke he tau faga mena pehē nei. Ko e tau magaaho kua mole ne o hake mai ai e taha matakau he tau ekekafo mata, mo e ihi e lautolu 34 e tau tagata ne moua he tau gagao mata, mua atu ke he tau peseni ne kua moua he gagao suka. Molea e 300 e tau peseni nei ne kitia e lautolu ke he magaaho nā. Ka e mau ni e tau hatakiaga he tau ekekafo, mua atu ke he tau tagata ne moua he gagao suka, ke o atu ke sivi e tau mata ha lautolu he tau ua tau i mua, ke puipui ke he tau faga gagao kelea lahi ne maeke ke moua mai, mo e tuga e pouli tau mata ha lautolu ne kua moua he gagao suka. Kua amanaki a Niue ke fakakite mai ke he taha ata kua poki pauaki ke lata ia mo e taha fakaholoaga he matakau Royal Institution of Great Britain ki Lonitoni he mahina foou. Ko e ata nei ke fakapuloa e tau fakaholoaga he Fakatufono ha Niu Silani ke he levekiaga he tau momoui tagata ke he tofia. Fakahigoa ai ko e Pacific Maritime Safety Programme. Pehē mai e ofisa he hukui ha Niu Silani ki Niue, kua talaga pauaki e tau ata nei mo e tau matakau he Institute of Marine Engineering, Science and Technology mo e matakau mai he motu ko Peritania, ko e Independent Television News Production. Ko e ata nei ne fakamatapatu ai foki taha tala ke he taha matakainaga Niue mo e taha lekua ne tupu fakaofo ke he haana moui, he fina atu a ia futi ika he tau 2015. Kua talahau ai e tala hagaao ia ke he magaaho ia mo e tau mena kua maeke ai a ia ke taute ke leveki haana moui. Kua fakakite foki e tau lagomatai foou tuga e tau toga search and rescue mo e tau koloa kua maeke ai ke lagomatai ke leveki e tau momoui he tau tagata kua o atu ai ke he tofia. 4 e minute he ata nei, ne fakahigoa ai fakapālagi ko e Our Oceans, Our Future, hagaao ki a Niue, ke lalafi atu foki ke he falu a tau ata. Ha ha i ai foki e taha fakamatalaaga mo e hukui Komisina ha Niu Silani ki Niue, ko e Lilifu ko Kirk Yates, pihia foki mo e takitaki leoleo he motu ko Chief Tony Edwards. Kua amanaki ai ke fakakite e ata nei ke he aho 20 he mahina Novema ki Lonitoni. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala ma e afiafi nei, ko e aho Faiumu kua mole ne fakahoko ai e aho fakatātā he maaga ko Avatele Oneonepata. Tolo atu ai e tau tagata he motu ti pihia foki mo e tau tagata fenoga evaeva mai ke he motu ke he malē he maaga. Kua fina atu ai foki e tagata pukeata BCN ke tapaki e tau ata nei. Ko e matapatu ke he aho Avatele, ko e magafaoa kua taha. Fulufuluola e tau fakataha he tau tagata he maaga, ti pihia foki mo e tau fale fakafua koloa kua fakamanaia ai ke lata mo e aho. Ko e tau ke ua aki a nei he liu fakaaoga ai e malē he Ekalesia he maaga ke fakahoko ai e aho fakatātā. Ne fa mahani he tau tau kua mole fakahoko ke he malē i Liolau. Tokologa kua fiafia ke he tauteaga foou nei, he maopoopo mo e maali mitaki e tau fale ke fakatātā ai e tau koloa ma e aho. Kua loga e tau pulou, mo e tau tufuga lalaga foki he tau fifine he maaga. Ke fakaoti aki, kua fakafiafia ai he maaga e tau tagata kua tolo atu ai, ke kau fakalataha he aho fakatātā ha Oneonepata Avatele. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Kia monuina e pō, nonofo ā.